Ko'ox ko'ox al primer festival Ko'one'ex K'aay Rap Ich Maaya, este 11 de mayo en José María Pino Suárez, Quintana Roo, en la tradicional fiesta del pueblo, con la presentación estelar desde Mérida, Yucatán, Los Mayucas. Representando estilo sagrado, ragazo, compadre, mayucas tumbando. Los locotes estamos acá. Nuestro estilo vamos a explicar. Desde Mérida llegamos ya. Invitado especial desde Juchitán, Oaxaca, Rosti Badu Bazendu. Basendu Rap. Di Jaribani. Sanu, kani kusianda di Justin. Sanu, magasti di que sabe di. Sanu, pasa ni uguni pako. Sanu, quiero lubinirari. Desde Carrillo Puerto, Cumbat, música prehispánica. Presentación del colectivo ADN Maya. Presenta Tino Chan, Terco, Bad Boy, Los Picham, Racalcú, Verso Maya, Tejero Herrera, HK. No faltes, 6:30 de la tarde, cancha principal, k'íiwik. Ahí nos vemos. Ko'ox ko'ox. Beya'.